Saka safaw cecay o minanam to demak no kanatal. Lahedaw sanay to ko Ecuador hananay a caciyaw no finacadan itini i timol no Pasaka. 'Aloman ko finacadan itini i Ecuador hananay a kanatal. Malecad to no mita a kanatal a finacadan. Kelol sanay to ko mafana'ay a caciyaw anini. O pangodoay tina demak. Anini, mipacediay cangra a mipalowad to caciyaw nangra. Pasowal no citapangay, o caciyaw ko pipalowaday ko 'orip no finacadan saan. O Waorani hananay a caciyaw no finacadan, madawiay ho no 'alomanay. Nika, roma a caciyaw i, latek mamalasawad to. Mipadamaay ko pahosoay a misanga' to kamok no Waorani a caciyaw. Tada misiwkay to demak nangra. O nafangcalay a pinangan konian saan. Cicediay ko tapang mipalowad to caciyaw no finacadan. Pahosoay a misanga' to kaolahan no kapah a kamok. Hay caay to kangodo ko kapah sowal to niyah a caciyaw saan. Mipalowad to ko 'alomanay to caciyaw no finacadan. O kahemekan konian. Paca'of no 外交部 nangra. Pakayni to pipalowad ato pipawacay to caciyaw no finacadan a demak i, manga'ay a pasa'opo to polong no finacadan, a polong no finawlan a cedi itini i kanatal saan. Hay, maherekay to pipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.